Kondutór bemo númeru 11 ne'ebé deskonfia halo agresaun fíziku hasoru joven ida ho xefe suku Samara iha Pertamina Aitula, PNTL kaptura ona suspeitu prinsipál, inklui na'in ida seluk. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes informa ba jornalista sira iha Eskuadra Dom Aleixo, Aimutin, Dili, tersa-feira loron 10 fulan Dezembru tinan 2024. Vítima ne'ebé hetan baku, Abílio Braz dos Santos, haktuir kazu kondutór baku nia ho xefe suku ne'e akontese iha loron 8 fulan Dezembru ne'e iha Pertamina Aitula, mais ou menus iha tuku 8 kalan oras Timor-Leste. Vítima ho xefe suku Samara, Hatulia A, Munisípiu Ermera, ba enxe mina iha ne'ebá, no iha ne'ebá númeru 1, ema ne'ebé servisu iha Pertamina dehan, enxe selu osan karik bele forma iha ne'e, no ba sira ne'ebé enxe uza kupon tenke ba forma iha númeru 3. Iha momentu ne'ebá, ha'u ho na'i xefe suku, Munisípiu Ermera, subdistritu Hatulia, suku Samara nian, mak tama duni bá. Ami bá primeiru iha parte númeru 1, iha ne'ebá sira hatete, se uza selu osan, entaun enxe ne'e, se ho kupon ba iha nomor 3. Ne'ebé ami rua muda, ha'u mak muda ba iha nomor 3, ba iha ne'ebá mak ho kondutór mikrolete 011, nia hela oin, nia ho kondisaun ne'ebé mak lanu, nia hase'e ho hakilar maka'as, ne'ebé ha'u hatán ba nia, ha'u dehan, ita ko'alia ba malu, ne'e ne'e, ha'u komprende ona. Ne'ebé nia nafatin hakat mai ha'u, nia husu nafatin, ita-boot dehan sá, ha'u dehan ita ko'alia ba malu, ne'e ne'e. Ne'ebé nia hakat nafatin mai ha'u to'o ha'u-nia oin, direta ho tuku ba ha'u-nia hasan parte karuk nian, ne'ebé ha'u uza ho helm. Depois nia tuku hotu, nia sei husu tan, ita-boot warga, ne'ebé ha'u, iha ha'u-nia moris tomak, ba atu arte rituais ou arte marsiais, ha'u la inklui. Ne'ebé ha'u la hatán buat ida, nia sei diskute nafatin, ne'ebé haruka ami-nia na'i xefe suku dehan ita kontaktu ba parte seguransa. Nia dehan, nia sei hatán tan. Ou imi atu telefone sé, telefone de'it, nia sei baku ba hirus-matan hodi dehan, ne'e bala musa nia oan. Hodi dehan ne'e ami sei diskute nafatin, ho tan nia kolega ida seluk mai hamriik kedas iha motór oin, ho tuku maka'as iha ha'u-nia parte, ne'ebé ha'u tenke sees husi motór leten, hodi ha'u hakiduk ho liman ne'ebé, tahan-tahan to'o ha'u bá monu ai-funan, sira husik ha'u iha ne'ebá, ho sira halai. Ne'ebé ha'u ho na'i xefe suku, enxe duni mina, ho kupon, ne'ebé ho 4 dólares, i restu ne'e ami la foti fila. Ami rua fila to'o uma, ha'u sente la puas tanba ita la ho sala, tanba sá nia tenke baku. Entaun, ha'u hanoin de'it ne'e, ha'u dehan, agora kedas na'i, ita tenke fila ba parte seguransa iha Aimutin para ita hato'o keixa hodi buka tuir. Ho bee mane ba, antes akontese, hakerek iha kotuk loading 2025. Mai hato'o tiha keixa, ami bá fali iha Pertamina Aitula, haree CCTV maibé zoom nia plat la hetan. Entaun hatene de'it ne'e, no husu tuir, husu tuir, ho 011 hanesan kolega sira-ne'e, mak fó hatene, ami hatudu vídeo ba sira fó hatene dehan, oh, kareta nia naran loloos ne'e Divers. Ne'ebé iha momentu kalan ne'e kedas ami bá buka tuir to'o iha Delta, la hetan, Delta ba ami bá, iha ne'ebá la iha, entaun ami bá fali iha Pante Kelapa. Bá iha ne'ebá mak ami hetan para ne'ebá, ami husik de'it, ami fila mai uma deskansa. Foin dadeer, 8 horas ne'e mak ha'u mai fali iha kantor, ne'e agora ema ne'e mak hatene ona. No, se nia la mai koopera, ita bá foti de'it mikrolete ne'e ho nia patraun, ho nune'e nia bele buka nia kondutór hodi koopera ho ita. Entretantu, Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes informa, suspeitu prinsipál ba kazu ne'e kaptura ona, no agora iha ona Eskuadra Dom Aleixo, hodi halo prosesu molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Iha akontesimentu ida iha Pertamina Aitula, wainhira mikrolete ida ne'ebé maka enxe hela mina, i mós iha vítima ne'ebé mak kondús motór, mós atu bá enxe mina, iha momentu ne'ebá maka konsege sira halo asaltu ba vítima ho motór ne'e. I kazu ida-ne'e ita buka tuir, Eskuadra Dom Aleixo sira buka tuir kedas ba suspeitu sira, i konsege ita hetan ona suspeitu, agora ita bolu ona suspeitu mai iha Eskuadra Dom Aleixo para atu nune'e ita halo identifikasaun, i hodi kontinuasaun ba prosesu akuzasaun de krime tanba hetan asaltu husi motorista mikrolete nian, ba motorista motorizadas, tanba ne'e maka vítima mai halo ona keixa iha Eskuadra Dom Aleixo, i eskuadra mós ho ekipa sira tun buka tuir suspeitu, i agora suspeitu ita lori ona mai iha Dom Aleixo para halo prosesu. Ita prosesu normál. Ita prosesu normál, depois maka ita hein orientasaun husi Ministériu Públiku. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.